لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цхьа ши гир хьалха къамаьл деш, мехкхел ву, къамаьл деш Абадиев Идрисо белгалдаьккха диъ-пхи хаттар хьоадир. Вай бехк цхьаболу болчу Ӏаламнах дув буъаш, керастал да, ширкал да яхаш хӀамаш дувц. Нагахь санна иза керастал далий, ширкал далий, е долуш, е деций, е доцуш, наха хьахьоаде дезар вай, белгалдаккха дезар вай аьлла. Уьш хаттараш а цу къегга хьахьоахадара, цу хаттарах лаьцна ала беза бара са. МоллагӀа долуш долу хӀама, укх шариӀат чохь долуш долу хӀама, шариӀатаца дуздан долуш долу хӀама, я шариӀат чохь долуш, я шариӀат чохь доцуш, я шариӀато могдеш, я шариӀато могдеш доцуш да моллагӀа долуш долу хаттар. Цу дуьхьа моллагӀчо аьннали, нийсдар нийса долчу хила деза, харцдар харц долчу хила деза. Нагахь санна ширк далий, ширк долчу хила деза. Ширк деций, ширк доцуш хила деза. Хьарам далий, хьарам долчу хила деза, хьарам деций, хьарам доцуш хила деза. Бух болуш далий, бух болуш хила деза, бух беций, бух боцуш хила деза. Иза моллагӀчу Ӏаламсаго яхий, цо моллагӀчу Ӏаламсаго хьааьнна долуш долу хӀама, нийса далий, харц далий, тобанаш тӀе а хьийха, дуьхьал дан йиш яц, цо бакъдар бакъ долчу хила деза вай. Бакъдар бакъ долчу хила деза. Цу дуьхьа шариӀат чохь: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول», аьнна Къуръан чохь АллахӀа. МоллагӀа, масала, шайн цхьана хӀаманга къовсадалча, масала, йикъира шайн цхьа хаттар нийса далча, вӀаши шайн къовсадан, аса хӀама шариӀатага дерзаделаш иза. ШариӀат, то есть АллахӀаге, пайхамарге тӀехьоьлуш иза. АллахӀаг, пайхамар тӀехьоьлуш яхар фу яхар ду? ШарӀан тӀехьоьлуш, шарӀан царна дасталуш иза. Нагахь санна догӀуш далий, догӀуш долуш тайпара Ӏа отти, догӀуш деций, юстар даккхалуш иза. ШариӀат да вайна пайхамаро, Ӏалайхи салату вассалам, АллахӀа пайхамар вайта, Къуръан чухула дани, пайхамар сунната тӀехула дани, вайна Ӏибадаташ хьахьийкхад. Вайна вай теша дезаш долуш долу иътикъадаш хьахьийхад, кхидолуш долу некъаш хьахьийхад, дӀахо зама, ха зама дӀа мел йоду, наха юкъе керта хӀамаш, масала, йохкараш, эцарш, кхидолу хӀамаш гучудолуш, царца царна хьукам мишта де деза. Уьш общий правилаш Ӏа оттае, иза болх дан отта баьб, массо а долуш долу хӀама хьалдазад, цхьабакъда, цу дуьхьа массо а долуш долу хӀама шариӀатаца царна диста-диста хила дезаш ду бусулбанехь хӀама. Цхьаккха саги бакъо яц, масала, укх шариӀат чохь доцуш долуш долу хӀама арахьара хьа а дина, шариӀат чохь чудаккха бакъо яц. ШариӀат чохь доцуш долуш долу хӀама теша, масала, я хӀама шо теша дезаш, шуна хила дезаш, ош дог тешаде дезаш долу хӀама да аьнна, шариӀато Ӏа отта де доцуш долуш долу хӀамана а дог тешаде шийгара дагадийха, моллагӀа хӀама далий а, цу шийгара дагадийха, цунах дог тешаде бакъо яц саги. Иштта бакъо яц саги, шийна хетара, моттара, къамел хьалха дохуш, нах керста бийе, наха ширкал дехке, нагахь санна хаьдда шийна ховша, цу белха хӀама деций. Цу дуьхьа Дала Къуръан чохь йоху вайга, масала, моллагӀа долуш долу Ӏибадат далий, Ӏамал ялий, шоашта хьанийсдан долуш долу хӀама. Аса хӀама Ӏамал ош, масала, мел баккха, АллахӀа мел баккха ош деш долуш долу хӀама. Мел баккха ош еш йолу Ӏамал, Ӏибадат. Аса шариӀатан диста-диста, аса Ӏамал, Ӏибадат шариӀато мог еш ю аса, шариӀато мог еш яц. ШариӀато мог еш ялий, аса Ӏамал, Ӏибадатта мел болуш ю аса, нагахь санна шариӀато мог еш еций, шариӀат чохь йогӀуш аса хӀама еций, арахьара аса чу а яккха, цунца царна мел хула яха цхьаккха саги бакъо яц. Цу дуьхьа Къуръан чохь Дала хьа белгалъяьккха ши бехкам ба, Ӏамал еш йолуш йолу Ӏамал мел хула шариӀато мог еш. Иза Ӏамал солихь хила еза аса, иза дуьххьала Делан дуьхьа еш хила еза аса. Аса цу дуьхьа Дала йоху Къуръан чу, кхоана догӀу долчу къематдийнахь Дала шен ялсамале вуьгург сатуьйсуш волу саг, АллахӀо шийна гешт дарга сатувсаш вола саг, къахетам барга сатувсаш вола саг, ялсмалега сатувсаш вола саг, فليعمل عملا صالحا. Салихь йолаш йола, то есть шариӀато могаш, шариӀато мел хургба аьнна могаш йолаш йола Ӏамал хьалйойла цо, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, из ше еш йолаш йолча Ӏамалагахьа АллахӀ воацар кхы хӀама юкъе ма доаладолда цо. Духхьал Даьла духьа хулийтар цо из Ӏамал. ШариӀатаца нийса могаш хилийта цо из Ӏамал. Цудухьа Ӏамал-Ӏибадатагахьа хила дезар из да, шариӀата чу долаш дола Ӏамал-Ӏибадат мара арахьара Ӏамал-Ӏибадат цхьаккха сага бокъо яц чудаха. ТӀаккха дог тешаш де дезаш дола хӀамаш, Ӏакъидат яхаш долаш дола хӀамаш, цунах дувзаденна йоах Дала: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Хьайна хадда ховш доацаш долаш долча хӀаман дог тешаде, цунна тӀехьа ма вала. ХӀана аьлча, хьа бӀаргса а, лергса а, догга а, кхоана долаш долча къематдийнахьа Далла хьалхашка барт хоттаргболаш, Далла хьалхашка бехк такха безаш да хьона. Масса долаш дола хӀама Далла хьалхашка цар Ӏодулларгда хьона. Ӏа бӀаргаца хьа хьона дайнар, лергаца хьона хьахезар, дег чу хьа мел хиннар, деррига цар Далла хьалхашка Ӏодулларгда хьона. Цу мел долаш долча хӀаман бехк такха безаш ба хьа. Цудухьа хадда хьайна ховш долаш дола хӀама мара, тешаш яхаш долаш дола хӀаманах ма хилалахь. إن الظن لا يغني من الحق شيئا, йоах Дала Къуръан чу. Хьона моттар яхаш, хьона из хӀама хетар яхаш, хьона хеташ долаш дола хӀама, хадда хьа дог тешаде дезаш долча хӀаманах кхоачам болаш дац хьона хеташ долаш дола хӀама. Хетар аьнна, дог тешаде, цунах дӀаваха бокъо яц хьона цхьаккха сага. Цудухьа керттера латташ долаш дола, цар хьоаде долаш долча хаттарах хаттар дар, масала, истигӀасат дар, орц дехар яхаш долаш дола хӀама. Орц дехар. Из орц дехар яхаш долаш дола хӀама, цхьаболчар сов чура бейли, боарамал тӀехбейли, доазон тӀехбейли, ширкал да яхаш долаш дола къамаьлаш дувц цунах. Из ширкал да яхаш долаш дола къамаьл, сов сиха къамаьл да, сов къом къамаьл да, харц къамаьл да. Нагахьа санна саго, сагагара дийна волаш цо цунгара дехе, венна дӀаваьнначул тӀехьа цо цунгара дехе, цо овлияъ вале, пайхамар вале, цунгара дехаш долаш дола хӀама, из хьадала йиш йолаш ва. АллахӀагара доацаш ше дала йиш йолаш ва, е рузкъа дала йиш йолаш ва, е дика де йиш йолаш ва, е во де йиш йолаш ва, е лазара дарба де йиш йолаш ва, е кхы долаш дола хӀама ше де йиш йолаш ва. Цудухьа цунгара дех аз аьнна, нагахьа санна цу тайпара саго дехе, цо Даьлаца новкъост тох. Цхьабакъда, иман дилла вола волча саго, таханал сона истигӀасат ду яхаш бале, дац яхаш бале, таханал сона цу тайпара саго, иман диллача саго, сагагара хӀама дех, дийна волчунгара дех, е дӀакхелхачунгара хӀама дех аьнна, сона хӀама гучадаьнна дац. Шийна гучадаьнна дале, шийна гучадаьнначо дӀаваха ваха, шийна гучадаьнначунга дӀайистхинна, ер харцахьа де дуӀа аьнна дӀаала деза. Цхьабакъда, массанена общий цӀераш тӀаэха бокъо яц цхьан сага, е са яц, цхьаккха сага яц. Цудухьа вай воча уйлах вай дегамаш лораде деза вай. Цхьабакъда, из саг дӀакхелхачул тӀехьа дуӀа деха йиш йий цунгара яхаш да хаттар. Из истигӀасат. Дийна волча хана, моллагӀа волаш вола саг дика саг йир. Пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийна волча хана дуӀа дехаш хиннад. Пайхамара асхьабаша, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар дӀакхелхачул тӀехьагӀа пайхамара цӀен тӀара нахагара дуӀа дехаш хиннад, АллахӀагара деха тхо. Масала, пайхамар дийна волча хана, пайхамара асхьабаша, Ӏалайхи ссалату вассалам, масала, шоашта йокъал еча, йоачан чакх ца йоалаш, йоачан этташ, моллагӀа цхьа моцал еча, цу мушмете пайхамарага хьабаьхка баьхке, хӀана аьлча пайхамар АллахӀа бочагӀа волга де, хьамсарагӀа волга де, кхоачарагӀа волга де, дукхагӀа везаш волга де, цо даь долаш дола дуӀа АллахӀа бочагӀа долга де, дукхагӀа дуӀайна жоп лургдар аьнна сатувсаш шоай болга де, пайхамар волча хьабаьхка баьхке, ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта цо йокъал еннай, моцал еннай, е йоачан чакх ца йоалаш, йоачано ялаташ доадаьд, кхы долаш дола хӀамаш доадаьд, дуӀа де вайна Даьлагара аьле, дӀаэтта-этта пайхамаро дуӀа деш хиннад. Пайхамарагара хӀама дехаш хиннабац уж. АллахӀагара деха тхона яхаш укхаза хиннаб уж. Пайхамар дӀакхелхачул тӀехьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара даь-воша волча Ӏаббас волча баа баьхка, Ӏаббасага дуӀа дайтад, хӀана аьлча цхьан пайхамарагара мара деха йиш йоацаш да-кх аьнна наха моттаргдоацаш, Ӏаббасага дуӀа дайтад цар хьа а баьхка. Ӏаббасага дуӀа дайта. Ӏаббасага дуӀа дайтар яха фу тхо, Ӏаббасагара хӀамаш дийха дац цар. Ӏаббас хьалха а ваьккха, Ӏаббасага дуӀа дайташ, АллахӀагара дуӀа дийхад, АллахӀагара догӀа дийхад цар, АллахӀагара шоашта дика дийхад цар. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола васкет да ший асхьабашта. Йемен мехкара ва везаш, Йемен мехкара, ший наьнас дика хинна, иштта волаш, иштта волаш, Увайсул Къарни яхаш цхьа дика саг ва шоана. Нагахьа санна из шоашта духьал нийслой, шоашта гешт дар дийхийталаш цу сагага, дуӀа дайталаш цу сагага. Цу Увайсул Къарнигара хӀама дехалаш яхаш дац цо аьннар. ХӀана аьлча пайхамаро аргдар из мо дола хӀама. Увайсул Къарнигага дуӀа дайталаш аьннад цо. ДуӀа дайталаш. Цудухьа дийна болча хана цу нахагара дуӀа дийхад цар. ДуӀа АллахӀагара деха тхона, къахетам бар деха тхона, гешт дар деха тхона, масала, йоачан еха тхона, ялат деха тхона, кхыдола дикаш деха тхона яхаш. Шоашкара царгара дийха дац. Иштта цудухьа хаттар эттад. Уж пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара асхьабаш дӀакхалхачул тӀехьагӀа. Овлияаш, масала, дӀакхалхачул тӀехьагӀа. Уж дӀакхалхачул тӀехьагӀа, масала, цу дикача нахагара, пайхамараш бале, овлияаш бале, моллагӀа дика нах бале, царга дуӀа де тхона аьнна, царга обратиться де йиш йий царга, йиш яц царга. Йиш йий царга, йиш яц царга. Ӏаламнаха йиш я аьннад. Уж Ӏаламнах ба Шамсуддин ар-Рамли яхаш, имам ШафиӀий мазхӀабах волаш, дошо санна цӀена волаш, дика волаш. Ӏалам имам ШафиӀий хьадоашаш хинна волаш вола Шамсуддин Рамли ва. Из имам Субки ва, масала. Уж боацаш кхы бола болаш кхы Ӏаламнах ба, из мегаргда аьнна. Ай, тахан вай боарамал тӀехдулаш, дувцачох, доахачох вай ширкал яхачул, цу мо Ӏаламнаха ширкал ала ма дезий вай тӀаккха. Нагахьа санна дӀакхалхачул тӀехьагӀа цу нахагара дуӀа деха йиш йий, цу нахагара хӀама дехаш бац уж. Да, дийна волча хана Даьла Элчангара ца дийхар тара, дӀакхалхачул тӀехьагӀа дехаш бац уж. ДуӀа да цар дехар. АллахӀагара деха тхона, АллахӀагара дарба деха тхона, АллахӀагара рузкъа деха тхона, АллахӀагара моаршо еха тхона, АллахӀагара йоачан еха тхона, АллахӀагара ялат деха тхона, АллахӀагара бала, сагото тӀера дӀаяр деха тхона. Ва Даьла Элча, ва, масала, вали. Цудухьа из да цар яхаш дар. Ӏаламнаха цу тайпара дехар мегаргда аьннад. Цудухьа из башхало йолаш хаттар да из. Цхьан хӀаман тӀа сеца хаттар дац из. Цудухьа ширкал да яхаш наха кхувсар дар нийса дац цу тӀа. Цхьабакъда иштта дехар: «يا شيخ الفلاني أغثني، يا شيخ الفلاني أعني، يا شيخ الفلاني, масала, اقض حاجتي», или «يا رسول الله أغثني», аьнна, масала, цо дуӀа дича. Ширкал хулий из? Ширкал хилац, йоах цар. Уж боккхий Ӏаламнах ба уж. Тахан саго теркал ца беш, саго лоархӀ ца лоархӀаш бола Ӏаламнах бац уж, нах дӀакхайса битта Ӏаламнах бац уж. Е шариӀат вайга хьадена болаш бола Ӏаламнах ба уж, доккхий жайнаш яздеш, е шариӀат лораде, Даьлах тешар лораде, иман лораде, ислам лораде болаш бола Ӏаламнах ба уж. Ширкал дац из, мегаргда из яхаш ба уж. ТӀаккха вай мишта оал, масала, моллагӀчо оале, дув буаш, из ширкал да. Из ширкал да, нагахьа санна цу сагагара дехаш дар. Цу сагагара дуӀа дийха тӀаккха-м, дийна волча хана Даьла Элчангара дуӀа дехар ширкал хила ма дезарий вай. ДӀакхалхачул тӀехьа, дӀакхалхачул тӀехьа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадаь долаш дола къамаьл да, Элчай дегӀамаш, пайхамарий дегӀамаш лаьттан даар хьарам даьд шоана Дала, пайхамараш шоай кашамашкахьа дийна болаш ба шоана шоай борзашкахьа. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадаь долаш къамаьл да: «Со дӀаваьлча, со укх дунен чу вахар шоана дикан да шоана. Со дӀакхалхар шоана дикан да шоана». Ӏаламнаха хьасан да аьнна хьадис да из. Хьасан да аьнна хьадис. Со дӀакхалхар шоана дикан да шоана, со вахар шоана дикан да шоана. Хьал, тӀаккха дӀакхалхача, цунна мел долаш дола хӀама дӀадоалаш да, цо вайна де дика дац, цо вайна де во дац, ай дийна волча хана дац цо шийгара самостоятельно де дика, АллахӀа пурмаца вар. Из санна дӀакхалхачул тӀехьа аьннад Даьла Элчано: «Со дӀакхалхар дикан да, со вахар дикан да». Нагахьа санна дунен чу волча хана аз оаш даь долаш дола, шоана дикадар дӀахьехаш, мел болаш дола хӀама дӀахьеха хьехаш, дунен чу из болх ма бой аз, дӀакхалхачул тӀехьа оаш яь йолаш йола Ӏамалаш сона тӀа гучайоах, дика яле, оаш даь долаш дола дика хӀама дале, АллахӀах хоастам бу аз, нагахьа санна во дале, Даьлагара гешт дар дех аз, цу тайпара къамаьл даьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из дӀакхалхача масса дола хӀама дӀахадаш да, царга, масала, дуӀа дехар ширкал да, дий аьлча, цу Ӏаламнаха дац аьнна. Но цхьабакъда Ӏаламнаха йоах, цхьаболча Ӏаламнаха йоах, ширкал деце а, хьарам да из. ХӀана, хӀана аьлча, шин тайпара кхетаде йиш йолаш къамаьл да из. Ширкал да аьнна кхетаде йиш йолаш да цох, ширкал дац аьнна кхетаде йиш йолаш да цох. Цудухьа из дег буам дӀабаккха. Масала, вай из цхьаккха доазув доацаш вай из дӀахийцача, да жахӀил бола болча наха, хӀама ца ховш бола болча наха, из харцахьа кхетаде, из харцахьа чубахар кхераш, из ниӀ дӀакъовла, хьарам да аьнна, аьннад из цхьаболча Ӏаламнаха. Сона а из оагӀув чӀоагӀа хет, но цхьабакъда ширкал да яхаш йола оагӀув, из харц оагӀув я, из уйла дӀаяккха еза. Саго ший керахьара дӀаяккха еза. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха, масала, имам ЗахӀаби, МуӀжаму шуюхил кабир яхаш долаш дола жайна чу имам ЗахӀабис йоах. Нагахьа санна саго пайхамара каша цо сужуд дича, или кхыча кашаца цо сужуд дича, нагахьа санна тахьийятан цо сужуд даь дале, ихтирама лерхӀаман цо сужуд даь дале, цо пайхамара лерхӀам беш, или кхы волаш вола валийна лерхӀам беш цо из даь дале, ширкал дац из. Но цхьабакъда Ӏибадатан цо из даь дале, тӀаккха ширкал да из. Но цхьабакъда хьарам да из. Хьарам да из. «Ал-ИӀлам би къаватӀиӀил Ислам» яхача жайна чу, масала, Ибн Хьаджар ХӀайтамис цу тайпара къамаьл цо ду. Нагахьа санна Ӏа валийна хьалхашка дӀаэтта, цу валийна Ӏа сужуд даь дале, или каша Ӏа сужуд даь дале, масала, нагахьа санна Ӏибадат де хьо воаллаш Ӏа цунна из даь дале, ширкал даьд Ӏа. Но цхьабакъда Ӏибадат АллахӀа ду аз, укх чувоаллача сага, масала, или укх латтача валийна лерхӀам беш ду аз Ӏа яхе, из иӀтикъад долаш цо из даь дале, ширкал дац, хьарам да из, йоах цар. Хьарам да из, ширкал дац из. Дуккхача Ӏаламнаха йоах из иштта. Из ераш имам ЗахӀаби, Ибн Хьаджар ХӀайтами, кхы болаш бола Ӏаламнах, дуккха Ӏаламнаха хьаяхаш дола хӀама да из. ТӀаккха цар деш долаш дола хӀама ширкал поддерживать деш багӀа Ӏаламнах ма хулий цох, тӀаккха вай яхачура, нагахьа санна бакъдале, масса дола хӀама додара доагӀа ширкал да вай яхе. Цудухьа цу ширкалца со камаьрша хила мегаргвац саг, со шаьра вала мегаргвац саг, ширкал долаш, хадда ширкал шийна бӀаргадайна дале, цу метте дарба де деза, нагахьа санна шийна де деце, шийна хетари моттари дувца мегаргдац. ШоллагӀа долаш дола хаттар дар цу наха цига чу хьоадаь, устазаца дувзаденна долаш дола хӀама. Масала, цхьабола болча наха устаз, саг дӀакхалха а кхалха, лахьта дӀакъайла, каш дӀакъайлачул тӀехьагӀа Мункар-Накиро барт-хоттам эца дӀадоладенначул тӀехьагӀа, иштта ший муридана устаз орцагӀа воагӀаргва, воагӀаргвац яхаш, цхьаволчар воагӀаргва, воагӀаргвац яхаш, цхьа латташ долаш дола хаттар. Из къамаьл дар ширкал да аьнна дехаш. Сона хац аьнна дий, аьнна дий, ца хац, но цхьабакъда аьнна дехаш, хьаяхаш да из, цудухьа цунах лаьца а кӀезига йистхургва со цу хаттарах. Тхьовра вай ма аллара, моллагӀа долаш дола хӀама, саг, бусалба саг теша везаш долаш дола хӀама, Къуръано хьайоах: «لا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна хадда ховш доацаш долаш долча хӀамана дог теша де тӀехьа ма вала. ХӀана аьлча бокъо яц хьа. Хьона хадда, хьона ха дезаш дола хӀама, хьа дог теша де дезаш дола хӀама, бусалба дино хьааьннад хьога, дӀахо долаш дола хӀама, «إن الظن لا يغني من الحق شيئا», йоах. ДӀахо хьона хетара, моттара, масала, Ӏа къамаьл, хьона хетар, моттар яхаш, из хадда хьона ха дезаш долаш долча хӀаман кугметта оттаргдац хьона из, цунах кхоачам бергбац хьона цо. Цудухьа хетар, моттар хьалха а даьккха, цунах дог теша де бокъо яц хьона сага. Цудухьа из мо йолаш йола моттиг я, вайна массанена ховш да, саг дӀакхалха ваьнначул тӀехьагӀа, из каш чу дӀахьулваь ваьлча, пайхамаро хьадаь долаш дола къамаьл да, Къуръано ше йоах, Дала ший Къуръан чу, Дала вайга хьааьннад: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة», йоах. «ويضل الله الظالمين ويفعل ما يشاء». «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Дала чӀоагӀа бу хьона, аьннад Къуръан чу, иман дилла болаш бола нах. Дунен чу дӀакхалха баьлча, шозза а чӀоагӀача дешаца: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», яхаш долча дешаца, укх дунен чу бахача хана а Дала чӀоагӀа баь лоаттабу хьона уж цу дешаца. ДӀакхалха баьнна, цу каш чу Ӏочукхаьча баьлча, цига чу а цу дешаца Дала чӀоагӀа бу хьона уж. Из фу яхар да? Бараъ ибн Ӏазиб яхаш волаш волча пайхамара новкъосто аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам хилда пайхамара. Цо аьннад: «المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله». Имдала волаш вола саг каша чу дӀахьулве вена, цу каша чу барт-хоаттам цо эца цунна болабелча, цо тешал ду хьона: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», яхаш долаш долча шахӀадатаца тешал ду хьона цу каша чу Ӏочукхаьча ваьлча. Из да из, имдалача нах, имдала болаш бола нах, «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة», яхаш дола Къуръан аято яхар, имдала нах дунен чу дӀакхалхачул тӀехьагӀа шозза цу шахӀадатаца Дала чӀоагӀбу хьона. Дунен чу латтача хана цу шахӀадатаца имдала болаш, цу шахӀадата тӀехьа латташ, дӀакхалхаш, дӀакхалхачул тӀехьагӀа цу каша чу Ӏочукхаьча барт-хоаттам эцача хана, Даьла Элчано вайга хьадаь долаш дола къамаьл да, барт-хоаттам яр, бусалба нах, шоай бусалба воша дӀавелла, уж цар каша дӀакъайла даьлча, ши малейк хьадоагӀа хьона цунна, цу шин малейко юха хьадийнна вий из саг Даьла пурамаца, хьаурхавий, хоаттам бу хьона цунга, цу сага, цу каша уллаш волча цу сага, Ӏо лакхе лаьтта латташ дола, оа лаьтта Ӏолуш бола когаш тӀа дӀахоттача цу сага, аьнна, Даьла Элчано хьадаь къамаьл да из. Барт-хоаттам эца дӀаболабу хьона цунга. Цига цар хоатт хьона: «من ربك», хьа Даьла мала вар? «ومن نبيك», хьога вайта волаш вола Элча мала вар? Хаттараш ду хьона цунга. Цу метте из мо долаш дола хаттар де цунна доладелча, Дала аьннад Къуръан чу: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت». Имдала болаш бола нах чӀоагӀача дешаца чӀоагӀбу хьона Дала. «في الحياة الدنيا», дунен чу, «وفي الآخرة», дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Ӏаламнаха аьннад, дӀакхалхачул тӀехьагӀа яхар фуд, цу каша чу барт-хоаттам эцача хана яхар да из. Цудухьа цу барт-хоаттам эцача хана имдалача наха Дала аьттув лу хьона, из цу чӀоагӀача дешаца чӀоагӀле цу каша чу шахӀадат хьа а доаладе, цу шин Мункар-Накир яхаш дола цу шин малейка духьала барт-хоаттам эцача хана царна жоп дала: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». ТӀаккха аьннад Даьла Элчано: имдалача наха цу шахӀадатаца жоп лу хьона. Са Даьла АллахӀ вар, са пайхамар Мухьаммад вар, Ӏалайхи ссалату вассалам, жоп лу хьона цар, шахӀадат доаладу хьона цар. Цхьабакъда мунафикъ хаьттача, мунафикъо оал хьона: «Хац сона, наха яхар дӀаяхар аз, хац сона, сен жоп дала деза». Но цхьабакъда имдала болаш бола нах Дала цу дешаца Дала чӀоагӀбу хьона. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏусман ибн Ӏаффан яха пайхамара новкъостага дийца долаш дола пайхамара хьадис да, цо аьннад, пайхамаро оалар аьнна: из дагӀа дӀахьулдаь, каша чу дӀахьулдаь, каша дӀакъайла даьлча: «استغفروا لأخيكم». Укх каша чу воалаш, хӀанз оаш каша чу Ӏочувеллача шоай вешийна гешт дар деха. «وصلوا له بالتثبيت فإنه الآن يسأل». Цунна чӀоагӀле ехалаш, хӀанз хоаттам бац шоана цунга дӀаболабе. ХӀанз барт-хоаттам дӀаболабац шоана цунга. ЧӀоагӀле ехалаш шоай вешийна, аьле оал, из шахӀадат доаладайта. Из шахӀадат хьа а доаладе, цу шахӀадатаца цу шин малейка жоп дала аьттув лелахь укхунна тха вешийна, я АллахӀ, яхаш, дуӀа делаш, цу шин вешийга Дала жоп долтаргда шоана, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: имдалача наха, имдала нах Дала чӀоагӀбу цу шахӀадатаца, тахан дунен чу дӀакхалха ваьнна, цу каша чу барт-хоаттам эцача хана. Вайга Элчано хьадена дар, шариӀата чу хьадена дар из да, цу каша чу барт-хоаттам эцара дувзаденна долаш дола хӀама из да. Кхы совленна хӀама вайга хьадена дац, вайна кхы совленна хӀама гайта дац, вайна кхы совленна хӀама гучадаьккха дац. ДӀахо долаш дола хӀама цу каша чу фу некъ дар хургда, ма некъ дар хургда тахан вай аьлча, из шариӀат цунна бух хила беза, хадда бух хила беза, тахан цунах вай теша доаккхаш хилча, цунах хадда бух хила беза. Цудухьа хадда бух хьайбеце, хьайна хетара, моттара тӀехьа ма валалахь, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа из мо долаш дола хӀама вайна хьагойт шариӀата чу, Дала Къуръан чу, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьагайта долаш долча хӀаман тӀехьа саца дезаш да вай, хӀана аьлча цу каша чу дӀахо дӀадолаш дола хӀамаш вайна къайла хӀамаш да уж, вайна гуш хӀамаш дац уж, вайна довзаш йолаш хӀамаш дац уж, вай хьаькъалаца сурт оттаеш йолаш хӀамаш дац уж. Къуръано, суннато вайна хьадайзар мара кхы цунах вайна довзаш хӀама дац цунах. Цу тӀа совца дезаш да вай. Цу тӀа цунах дог тийша дезаш да вай. Кхы дӀахо долаш дола хӀама вайна цунах хӀама дайза дац. Но цхьабакъда тахан яхаш долаш дола хӀама, масала, устаза цига чу ший мурида орцагӀвена жоп луча хана цо гӀо-новкъостал дергда яхаш долаш долча саго, масала, из яхаш волча саго яхац, барт-хоаттам хулийтаргбац цунна. Ши малейк юхатохаргда цо. Барт-хоаттам ца хулийташ, кӀалхарвоаккхаргва цо из, яхац цо, барт-хоаттам хургба. Цхьабакъда новкъостал дергда цо, йоах цо. Ширкал дий цо деш дар? Дац цо деш дар ширкал. Даьлаца новкъост тохаш вац из. Цхьабакъда цига чу цо гӀо дергда яхаш, хетар да цо дувцаш дар. Цхьабакъда из хеташ долаш дола хӀама шариӀата бух бале, вай тешаргда цунах, шариӀата бух беце, вай тешар вайна тӀа декхар дац цунах. Цхьабакъда ширкал дий из аьлча, из ширкал да яхар хабар да, из ширкал дац. Устазо даь долаш дола къамаьл цу хьакъехьа. Устазо аьннар фуд? Устазо цу чухь воагӀаргва ше, новкъостал дергда ше аьнна хилча, из Къуръан долаш хила деза, или суннат тӀа долаш хила деза. Масала, бусалба динагахь бух Ӏа лоархӀаш хилча, вайна е Къуръано, е суннато яхар хила деза бух. ДӀахо гӀанахьа хьадаьдари, масала, даӀиф долаш дола хьадис, мавдуӀ долаш дола хьадис, или цхьанне аьннадари, цхьанне дийцадари яхаш долаш дола хӀама, цу моча метте хӀаьта шариӀато къоабалдаь хьаэцаш хӀамаш дац уж. Цудухьа из хӀама кхетаде деза вай массане а. Устазо аьннад яхаш долаш дола хӀамаш, масала, дувцаш дола хӀамаш, укх дина чухь доацаш долаш дола хӀамаш, укх дина чухь цо чукхихьа хилча, укх дина чухь доацаш дола хӀамаш, дино хьарам даь долаш дола хӀамаш, масала, цо дина тӀадийхка хилча, или дина чухь мегаш доацаш дола хӀамаш цо дина тӀадийхка хилча, цунах кхычо е овлияъ хургвацар, е хила йиш яц, масала. Цхьабакъда вай яхар фуд? Устазо аьннад яхаш долаш дола хӀама, цо даьд яхаш дола хӀама, устазо вайга хьааьннар фуд? Къуръанцеи суннатацеи дусталуш, цунца дусталуш дале, согара да шоана, дусталуш деце, согара дац шоана. Къуръано е суннато вайна хьахьийхар, хьагайтар, цу каша чухь хургдолаш долча хӀаманех, из да, кхы дӀахо хӀама вайна гайта дац. Цхьабакъда устазо аьннад аьнна, боккхийча наьха къамаьлаш, сона сайна хьахеза дукха къамаьлаш да, Илисхан-Юртарча Хьажо аьлар, камил волаш вола устаз, визза волаш вола устаз яхар да-кх из. Из мишта хила веза хьона аьлча, камил волаш визза мурид кхевеш хила веза из. Визза иман чу волаш мурид кхевеш хила веза из, визза вола устаз. Визза волаш вола мурид кхевар яхар фуд хьона аьннад цо? Са доалача хана, са далар иман чу долаш хургволаш. Барт-хоаттам эцача хана, цу шин малейка жоп дала аьттув хургболаш, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, сурт тӀа дехьавоалача хана мел хургйолаш йолча халонах чакхвала, цу сурт тӀа дехьавала аьттув хургболаш, цу кхаь метте чакхвала аьттув хургболаш, иштта мурид кхевеш хила веза устаз, аьннад устазо. ТӀаккха устазо яхар фуд? Цу тайпара мурид кхеве, цу тайпара мурид кхеве, из гӀо да цу каша чухь ший мурида хургда цо яхаш дар. ХӀана аьлча, укх дунен чухь устазо кхеве, тоаве, кийчве, бусалба динагахь кийчве, дӀавахийт из мурид. Цудухьа цо из кийчварах, нагахьа санна Даьла пурамаца иман чу волаш са далар хургда цунна, барт хоаттам эцача хана жоп далар хургда цунна, хӀана аьлча тхьовра Къуръано яхача тайпара Дала цу чӀоагӀача дешаца чӀоагӀа ба хьона дунен чухь, каша чухь иман дилла бола нах. Иштта из визза бусалба саг хиларах, кхоана доагӀача къематдийнахьа сурт тӀа дехьавалар хургда цунна, из да устазо хьадаь долаш дола, цу хьакъехьа устазо хьадаь дола къамаьл. Цхьаькха да устазо хьадаь долаш дола къамаьл. Устаза цхьан дийнахьа Муц яхаш устазий воша хиннав, из Муц цамогаш хинна метта виса, лазар кхийтта висача хана Муцо чӀоагӀа сатасса хиннад устазага ше волча вар. Цигача из воацаш цхьаннахьа дӀа-юха ваха хинна вале, цӀагӀа воацаш, дехьа-сехьа цхьаццанахьа дин хьехаш, лелаш моттигаш ма хиннай цун. Иштта дӀа-юха ваха, тӀа ца вогӀа моттиг нийсъелча, чӀоагӀа сатасса моттиг хиннай Муций устаза. Иштта устаза Муц волча, фусаме цхьан дийнахьа нийсвелча, Муцо аьннад цу устаз Илисхан-Юртарча Хьажийга: «Ва Хьажа, — аьннад, — чӀоагӀа сатассадар аз хьо вар. Хьо сайна тӀа ца кхоачаш дӀакхалхар, се дӀакхалхар кхера чӀоагӀа йиш йийха вар со. ЧӀоагӀа ба са ма тассадар аз, хьан вагӀац хьо со волча, хьан вена вац?» «Ва Муц, Даьла кхел ца хилча, вай аьттув бий со хьо волча, Дала кхел ма хиллинге хьавена ва-кх со хьо волча, Дала пурам ца далча, вай йиш йий со хьо волча», — аьннад цо. Фу дар хьа, Муц, фуд хьа къулар, фуд хьа лазар, сенах кхераш ва хьо, фуд малад, аьнна, устазо хаьтташ, Яр Хьажа, аьннад Муцо. Боккхийча наха хьадаь къамаьл да из. Хьажа, аьннад Муцо, Даьллахь, Ӏаламнах, из хьалхара бийса, цу каша чу яккхаш йола хьалхара бийса чӀоагӀа унзара ма ювций из, чӀоагӀа кхер со цу бийсах. Хьажа, цу бийсанна, аз борт хоттам эцача хана, цу хьалхарча бийсан дегӀо хургдарий хьо хьасун, сона, Хьажа, цу метте фу хургда хьох сона, мала хургда хьох сона, хьона дукха везаш вола Даьла, Даьла, аша дукха везаш ма вар со, Хьажа, аьнна Муц аз аьлча, Илисха-Юртарча Хьажа аьнна: Муц, аьнна, шек ма валлахь. Даьла, Даьла, сона дукха везаш вола Даьла, Даьла, аша хьо дукха везаш вале, хьона цу чу хала хургдац хьона, хьона унзара хургдац хьона, хьовзам хургбац хьона. Дала аьттув лургба хьона, Муц, аьнна. Цигача Илисха-Юртарча Хьажо цул совгӀа кхы хӀама аьннадац цу ший веший Муцага. Цудухьа вай дог тешаш де дезаш дар, Къуръанаци, суннатаци вайга хьаденар да, кхы дӀахо долаш дола хӀама вайна дейста дац. Кхы дӀахо долаш дола хӀама вайна дейста дац, цу каша чу долаш долча хӀаманах. Цунна тӀа вай дог соцаде дезаш дола хӀамаш ижж да. КхоалагӀа долаш дола хӀама да, цу белгалдаьккха долаш дола хӀама, болх тӀабиллар яхаш да. Болх тӀабиллар яхар тахан дӀавоалаш хилча, чӀоагӀа унзара болх луц. Дала Къуръан чу: «وعلى الله فليتوكل المؤمنون», йоах. Иман диллача наха АллахӀа болх тӀабилла. «وعلى الله فليتوكل المتوكلون», йоах. Болх тӀабиллаш болча наха болх АллахӀа тӀабилла. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه», йоах цхьаькха аятага. АллахӀа болх тӀабилла баьлча, АллахӀа болх тӀабилла вола саг, из АллахӀ кхоачам ба шоана цунна. Масса долаш дола хӀама цу АллахӀа кара да шоана. «فإذا عزمت فتوكل على الله», йоах Дала Къуръан чу вай пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. МоллагӀа долаш дола хӀама хье хоаддаь, иштта дедна хье хоаддаь ваьнначул тӀехьагӀа болх АллахӀа тӀа а билле, хьай болх хьабелахь. Из Къуръано хьаяхаш долаш дола хӀама да, АллахӀа болх тӀабиллар яхар фу яхилга да? Болх тӀабиллар яхаш долаш дола къамаьл Ӏаламнаха, масала, имам БагӀавечо «Шархьу Суннат» яхача жайна чу хьо а, имам Абул-Фарадж Ибнул-Джавзи яхаш вола волча Ӏаламсаго «Минхьаджул-Къасидин» яхача жайна чу хьо а, Баджуречо «Джавхьарат-Тавхьид» шархьана чу хьо а, кхыдолаш долча жайнашка хьо а хьадийцад, болх тӀабиллар яхаш долаш дола хӀама фу яхилга да. Масала, имам БагӀавечо «Шархьу Суннат» яхача жайна чу хьо йоах, болх тӀабиллар яхар фу яхилга да хьона аьлча, болх тӀабиллар да хьона бокъонца хьа дог тӀатайжа хилар да хьона. Бокъонца хьа дега оагӀув йилла хилар да хьона АллахӀагахьа. Дика хӀама хьахилийтаргахьа, во хӀама юхатохаргахьа, дунен балха, къематден балха, масса долаш долча хӀамангахьа хьа дог дика АллахӀагара да, во АллахӀагара да. АллахӀа кара доацаш, АллахӀа пурам доацаш цхьаккха хӀама хила йиш йолаш дац. АллахӀа пурам доацаш цхьаккха во хила йиш йолаш дац. Масса долаш дола хӀама хьахулийташ вар АллахӀ ва, масса долаш дола хӀама кхоачашдер, Ӏалашдеш вар АллахӀ ва, аьнна, цу тайпара АллахӀа Ӏа болх тӀабиллар да хьона, болх тӀабиллар яхаш дола хӀама. Масала, укхо «Минхьаджул-Къасидин» яхача жайна чу хьо Абул-Фарадж Ибнул-Джавзи яхаш волча Ӏаламсаго йоах, Ӏа АллахӀа болх тӀабиллар яхар фу яхилга да хьона аьлча, Ӏа дог тешадар да хьона: «أنه لا فاعل إلا الله». Ӏа дог тешадар да, хӀама хьадеш, дика хьадеш, во хьадеш, масса долаш дола хӀама хьадеш вар цхьа АллахӀ мара воацилга Ӏа дог тешадар да хьона. «وأنه لا قدرة فوق قدرة الله». Ӏа дог тешадар да хьона АллахӀа низал тӀех болаш низ боацилга. «وأنه لا علم فوق علم الله». АллахӀа Ӏилмал тӀех кхы Ӏилма доацилга. «وأنه لا رحمة فوق رحمة الله». АллахӀа къахетамал боккхагӀа цул совгӀа къахетам боацилга. Цу хӀамашта Ӏа дог тешаде, масса долаш дола хӀама АллахӀа пурамца, АллахӀа карагӀолла де хьахулаш долилга, АллахӀа чӀоагӀа низ боацилга, АллахӀа чӀоагӀа Ӏилма доацилга, АллахӀа чӀоагӀа къахетам боацилга, Ӏа дог тешадар да хьона, из дог тешаде, цул тӀехьагӀа цу дегаца АллахӀа тӀатайжа, АллахӀаца Ӏа тем бар да хьона, АллахӀа болх тӀабиллар яхаш дола. Цхьабакъда йоах цо, цкъаза нийслу йоах, иштта цу хӀамашта дог тешаде хьо вале, хӀаьта а дизза из дог, болх тӀабиллар яхар бизза хьавӀашагӀкхетта ца боалаш. ХӀана из хӀама фу бахьан долаш хул йоах Абул-Фарадж Ибнул-Джавзис? Хул йоах, хӀана аьлча цун дог мел доландаь сага, дог мел доландаь. Масала, дег чу кхерам ба цун. Масала, мисал доалу цо, каша чу саг дӀавелча, цу каша чу бийса яккха еза, а цунца Ӏоха веза, а саг Ӏоховча йоах. Цунца Ӏохайна вагӀаш вола цу дийна саго, цу каша чу Ӏоха ваьча дийна сага хаьдда ховш да цунна йоах. Цу каша чу, цу лахьта чу уллаш вола цу веннача саго шийна де мискъал зарратал хӀама доацилга. АллахӀо тахан из юха дийна везаш воацар кхоана къематдийнахьа мара. Цунгара хьадала дика доацар, цунгара хьадала во доацар, хӀаьта а йоах цо. Из масса долаш дола хӀама АллахӀагара дола дог тешаш вале, хӀаьта а цунах ший дег чухьара мел бахьан долаш, цу метте, из моттиг унзара хеташ, цига бийсех тигац цо йоах. Цудухьа бизза из болх тӀабалар яхаш долаш дола хӀама хьавӀашагӀтӀадалац цо из бахьан долаш. ШоллагӀа дола вӀашагӀтӀадалац цо йоах, харцахьа цхьацца из хӀама, харцахьа ший кхетадар бахьан долаш, харцахьа, масала, уйлаш дег чухьа чуахар бахьан долаш, вӀашагӀтӀадалац цунца. Из цудухьа вай ха дезаш дар фуд укх хаттара. Нагахьа санна устаз вале, пайхамар вале, кхывар вале, болх тӀабалар яхаш долаш дола хӀама. Нагахьа санна из устаз хӀама хьадеш ва, дика цунгара да, во цунгара да, АллахӀачул чӀоагӀа низ ба, или АллахӀачун нийсса низ ба цун. Или АллахӀачун нийсса Ӏилма да цун, е цул совгӀа Ӏилма да цун. Или АллахӀачун нийсса къахетам ба цун, е цул совгӀа къахетам ба цун. Дика де йиш йолаш ва, во де йиш йолаш ва из аьнна. Цу теркама ца нагахьа санна цо болх тӀабеш вале, тӀаккха да из ширк. ШоллагӀча тайпара дац из. Из масса долаш дола хӀама АллахӀага мара доацар дог тешаш волаш. Дог тешаш волаш. Из саг вале, бусалба саг ва из. Цхьабакъда кӀезига цо из харцахьа хӀамаш кхетаде дизза, цу хӀаманна тем бе цунна вӀашагӀтӀадалацар яхаш, ширкал да яхар бакъдар дац, ширкал да яхар харцахьа хӀама да. Эггара чӀоагӀа цунах ала йиш йолаш дар хӀама, хьарам да мара, ширкал да аьнна ала йиш йолаш дац из. Нагахьа санна из саг АллахӀагара доацар дика дац, АллахӀагара доацар во дац. Рузкъа луш вар АллахӀ ва, дика деш вар АллахӀ ва, во деш вар АллахӀ ва. Масса долаш дола хӀама АллахӀа кара да, АллахӀа чӀоагӀа низ бац, АллахӀа чӀоагӀа Ӏилма дац, АллахӀачул чӀоагӀа къахетам бац яхаш. Иштта дог тешаш, нагахьа санна из саг вале, цо болх тӀабалаб АллахӀа. Но цхьа долаш долча метте бизза цун, цу гӀулакха, масала, тем бе цунна вӀашагӀтӀадалацар яхаш, масала, цун дег чухь йолаш йола мел ва бахьан долаш. Или цу дег чухь йолаш йола цхьацца арахьара чуухаш йолаш йола тайп-тайпара уйлаш бахьан долаш, цу хӀаманна тем бе цунна вӀашагӀтӀадалацар яхаш, из ширкал да яхаш дац, ширкал дац, хӀана аьлча цо дог тешаш дац, хӀанз вай хьадийца долаш дола белхаш. Масса дола хӀама АллахӀа кара хилар. Цудухьа болх масса долаш долча хӀаманна АллахӀа кара да, болх АллахӀа тӀабала беза. Масса долаш дика, во АллахӀагара да аьнна, бусалба саг цу тайпара уйла йолаш, цу тайпара ният долаш хила веза, бусалба нах ба а ба иштта ният долаш. Но цхьацца, да, цхьацца сагагара гӀалат ваьнна, цхьацца хӀама нийсденна дале, цунах байракх яь, цунах ширкал даь, массане фуннагӀа даьраш, хьанехка болх тӀабехкаш ба, фуннагӀа даьраш да, манехка даьраш да яхаш дола къамаьлаш харцахьа да. Нагахьа санна хьанехка тӀа болх тӀабалаб аьнна хьайна хете, дӀавахе, хатта цунга. Болх тӀабалар яхар фу яхилга да хьа? Устаз вале, пайхамар вале, АллахӀа чӀоагӀа низ ба яхилга да хьа из? Е цунгара дика во да яхилга да хьа из? Е цун чӀоагӀа Ӏилма да яхилга да хьа из? Е цун АллахӀачун нийсса, е АллахӀачул чӀоагӀа къахетам ба яхилга да хьа из? Хатта деза, нагахьа санна иштта дале, тӀаккха дӀанийсъе веза из. Нийсвала ца дуге, вот тӀаккха ала ширк. Но хӀаране ший-ший ният нийсде деза, цкъа ширкал аьнна алалехь. Харцахьа бакъахьа роликаш дӀа а хьакхувсаш, хӀамаш лела ца деш. Цхьаькха цхьа хаттар дар, тхьовра вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигала ваьккхача буса Сидратул Мунтахьа яхача метте хьалкхаьчачул тӀехьагӀа Жабраил малейк укхаза саца-саца Сидратул Мунтахьа яхача пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏарша гарга вугача хана Даьла лир ва. Из пайхамар воагӀаргвоацаш, цу Даьла лираи пайхамараи юкъе лаьттар устаз ва яхаш. Из дувца том боацаш долаш дола хӀамаш да. Дувца том боацаш дола хӀамаш. Из устазагара хила йиш йолаш хӀамаш дац. Из овлияашкара хила йиш йолаш хӀамаш дац. Из мо долаш дола къамаьл Ӏабдул-Къадир Гиланех дувц цу метте. Ахьмад Тиджанех дувц цу метте. РифаӀех дувц цу метте. Илисхан-Юртарча Хьажех дувц, кхыболаш болча овлияех дувц, массане цу метте дувцаш да из. Ай, тхьовра ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, керастанаха цӀерал кхоссача хана, цу цӀерага, керастанаха йийзача цӀерага ИбрахӀим пайхамар воагӀавайта воацаш вола АллахӀо масса долаш долча хӀамал бочагӀа волаш, шийла дукха, масса долча хӀамал дукха везаш, кхелла волаш вола вай пайхамар ший лирага мишта воагӀавайт. Цига санна отташ да кхыдолаш дола хӀама юкъе. Цудухьа из кӀезига дукха дин харцахьа ца кхетадарах оалаш хӀама да, ширкал да яхаш дола хӀама сихо яр цигача нийса дац. Цхьаькха цхьа хаттар дар, тӀеххьара хаттар, Илисхан-Юртара Хьажа дийна вий, дийна вац яхаш. Тахан Даьла Элчано хьадаь долаш дола къамаьл да: «أعمار أمتي ما بين ستين وسبعين». Са удине чухьа, са уммата болу болчу нах йоккхуш йолу жолха, 60-нигара 70-ниг кхаччалц хай йиккхира цара йоккхуш. Шийсаттанигара семдиссаниг кхаччалц йиккхира хай. Цхьабакъда, цул хьалха нах летта, или цул нах тӀехболлехь дац, йиккхира ханаш ижа яхна. 100 шу даьккха моттигаш, 150 шу даьккха моттигаш, иштта баьха нах, 120 шу даьккха моттигаш. Но вайна тахана, укх хаттара хадийш дар хӀуд. Саг, масала, дийна ву аьнна тахана вайна ховш, вай утверждать де, вай дог тешаде, утверждать де вай дохкуш хилча, иза дийна волуш бӀаьрги вайна, бух хила беза вайна. Нагахь санна ванну дӀакхалха вайна ала дохкуш хилча, ван дӀаволуш бӀаьрг вайна хила веза вайнас, я каш бӀаьрг дайна хила деза вай цунна, я цхьа исторический хадда чӀогӀа йолу факташ хила еза вай, или цхьа генетический экспертиза яккха, иза основание хила еза вайна. Нагахь санна вай тӀетовжа, нагахь санна иза еций, малагӀа основание йолуш, хадда утверждать деш, иза дӀакхалха ву, дӀаваьнна ву аьлла, адда вай. Цу дуьхьа яхьама сага дийна хила йиш йолуш, иза Аллахье карадо, но цхьабагӀда, саг дийна ву, да, шиӀаш дуццаш тайпара, цхьаболчу шиӀий тобанаш дуццаш тайпа, цара шийтталагӀа волу имам юха цӀа веача мара, рузбан ламаз фарз дац яхаш бу цхьабараш. Цхьабараш иза имам юха цӀа веачул тӀаьхьа мара, де а ца де а ший лоӀам бу цунна яхаш ву. Иза мо долуш долу, ца товжа долуш долу, бусалба дин дуьхьал долуш долу хӀамаш, иза дийна ву яхачун царна хетта далий, иза хӀамаш харца хӀамаш ду. Но цхьабагӀда, масала, сагга иза дийна хилар са а тосуш, иза дийна хилар бакъахьа хеташ, цу хӀамана иза, цунах хӀамана цо дог дохуш хилча, тахана иза дийна вац, Ӏа леладер харцахь ду, Ӏа леладер мохӀаммад, Ӏа леладер тахана фунех дер ду аьлла Ӏа аьлча, тахана сенах ву хьуна иза дийна воцург аьлча, цунна дӀабуца бух бий вай? Бац. Цу дуьхьа иза дийна вац, фунех дер ду, шо тулдан нах ду, фунех дер ду, манех дер ду яхаш, просто иза дийна хилар са а тосуш, иза дийна хилча бакъахьа хеташ, цунах саг тийша вара аьлла, цунах байракх йийш йолуш, цунах керастал дийш йолуш бакъо яц цхьаккха саги. Иза дӀакхалха ву аьлла нагахь санна, иза уйла йолуш саг валий, цунах мостагӀал де бакъо яц саги. Иза дийна хила а, Аллахье карадо, иза хила йиш йолуш хӀама ду, Аллахьа лайча хьан хила йиш йолуш хӀама ду иза. Иза мо долуш долу хаттар ду тахана, Хизар-пайхамар, Ильяс-пайхамар яхаш волу ши пайхамар, тахана дийна ву иза, я дийна вац иза яхаш латташ хаттар ду, доккха къовсам болуш бусалба наха юкъе. Боккхачу Ӏаламнах башха бен цу хаттарга. Доккхий жайнаш яздеш, доккхий бахьсаш яздеш цу хӀамашка. Иза къовсам латташ бу иза. Фунех дер, Ӏа я Хизар-пайхамар, Ильяс-пайхамар дийна ву аьлларах, хьо керастал ву ахар яхац, дийна вац байна баьхарах, хьо керастал ву цара яхац. Иза къовсам латташ бу, иза къовсам дӀа а гӀо бу. Цу дуьхьа иза баш бен бар аьлла, цу тӀе гӀолдани бусалба вошал теда йиш йолуш хӀамаш дац уьш. Цу дуьхьа, масала, Илисхан-Юьртахь хьажа валий, кхин вара валий, нагахь санна хадда дийна волуш, вайна иза хьабӀаьрг вайна вейча, дийна ву аьлла адда вай, хадда дӀакхалха нагахь санна иза хьабӀаьрг вейча, дӀакхалха ву адда вай. Нагахь санна иза вожа вайна хьабӀаьрг дайна деций, хадда ванну яхаш, утверждать де йиш йолуш хӀама дац, дийна ву аьлла утверждать де йиш йолуш хӀама дац. Иза шийна ловчо, цу хӀаман сатосуш безам болуш валий, ший безам балий сатосийта вац яхаш, масала, например, ала безам болуш валий, иза ший лоӀам бу-кх саги. Сага цу хӀамана ограничение йилий, суна хетташ тайпара мара хета йиш яц хьуна яхаш долуш долу къамелаш, уьш харцахь къамелаш ду. Но цхьабагӀда, иза цу тайпара хӀама бусалба сага мотт де аьнна хетац цунна. Цхьаболчу наха Ӏовдал къамелаш дуц, хӀунех дера, «Куллу нафсин заикъатул маут», ма аьннадий Дала Къуръан чу, аьннад. Массадолу хӀама дӀакхалха долуш ду. Но тахана иза Илисхан-Юьртахь хьажа, масала, дийна ву яхаш болу болчу наха, цӀаккха дӀакхалха волуш вац йохуш. Яхац цаьрца. Яхац, цӀаккха дӀакхалха волуш вац, цхьа Аллахь мара вац, даим юххе вусуш волуш вара. Цу дуьхьа дӀакхалха го йоху цаьрца. Но тахана дийна ву аса шен безам балий, дийна валий, сатосийта дийна ву аьлла. Ма лу цунах запрет наложить йиш йолуш ву. Ай, цу тӀе гӀолдани къовсамаш дан. А дӀахо, например, бусалба дин чохь тӀом боцуш долуш долу хӀама цу хаттара хетта далий нах, аса Ӏа цӀанде деза массане, цунах дан орца бен. Ва аса хӀама цу тӀе гӀолдани керасталш дехке, бусалба наха юкъе юкъамоттигаш теда йиш йолуш хаттарш дацаш, кертера дар вай бусалба вошал дан. Цу дуьхьа сан дехар дан бусалба мел волчуьнга. Боккъал вай ийлаш Ӏа цӀанйийта. Вай нияташ Ӏа цӀандийта. Цул тӀаьхьа ала дезар вай, вай бусалба наха олуш долуш долу хӀама. Цул тӀаьхьа де дезар вай, бусалба нахаца вай лелаеш йолу юкъамоттиг. Ният, цӀанаш ниятаца. ЦхьабагӀда беха ният долуш, бусалба нахаца мостагӀал долуш. Цхьаннахьа шийна цхьаъ бӀаргадайндаь дарий, из еррига цӀи бусалба наха тӀаехкаш. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Юкъ-моттиг иштта хила еза вай. Цудухьа укх хаттарашта тӀехьа башха даьннадар, хадда керастал тӀадахьаш, хадда керастал тӀадахьаш, нагахьа санна хаттар дале, или хадда Ӏаламнаха, бусалба наха барт тайна бидӀат да яхаш дола хӀама дале, деррига уж орцагӀдаьнна, дӀадоаккхаргда вай из. Но цхьабакъда, цхьаболча Ӏаламнаха бидӀат да, цхьаболча Ӏаламнаха бидӀат дац аьнна дале, бокъонца бита нах. Цхьаболча Ӏаламнаха ширкал да, цхьаболча Ӏаламнаха ширкал дац аьнна дале, бита нах. Хадда, хоаддаь хӀама из ца хилча. Хьай айхьа кхетадечунга дӀатӀавахьа, дӀатӀадахьа ца гӀерташ. Айхьа кхетадеча тайпара дин кхетаде, айхьа леладеча тайпара хӀама леладайта ца гӀерташ. Цу тайпара хургда хьона масъалат. Дала ший дикача хӀаман тӀа барт тоаболба вай. Дала ший дикача хӀаман тӀа уйла тоайолда вай. Дала ший нийяташ цӀена долда вай. АллахӀа ший духьа де, вай мел леладеш дола хӀама АллахӀа духьа де, Дала иман лолда вайна, сабар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله.